आसान नहीं होय संगवारी हो, 5:30 बजे उठ के काम करना। सब सोए रहे और आप बस उठ के काम कराओ, लेकिन एक अपन लइका बर ना सब करे ल पड़थे संगवारी हो। मम्मी, मम्मी, आज मैं स्कूल जा। आज मैं स्कूल। तो पेपर खत्म हो गया? हाँ। आज तो जो टाइम में छुट्टी हुई तो। 12 बजे। लंच भी लाना है। लंच भी लाना। तो आज स्कूल जाना तो नहीं जाना। का चीज बर स्कूल आहे? पढ़े बर स्कूल जाबे रे। अरे वो काबर संडे, सुन, पेपर के बाद बहुत तो छुट्टी नहीं देवा। नहीं देवा, शीतकालीन की छुट्टी दे है अभी। का? वो संडे में शुरू हो है। ओ संडे तो काबर। कत्ता दिन के रहेगा? 7 दिन के। सात, सात, मारे पेपर तो बाद तो छुट्टी ही देते हैं। तो ये बोर्ड पेपर, बड़े पेपर, एग्जाम थोड़े है, छमाही पेपर होइसे भाई। शीतकालीन के छुट्टी आही ओ संडे। आज तो स्कूल। तीन पेपर हो गया। तीन पेपर नहीं हो, अभी दो पेपर होए, त्रैमासिक होइसे, ओकर बाद छमाही होइसे। अब आज स्कूल जाना पड़ेगा। आज का बनी जज? आज वो छुट्टी नहीं। आज वो छुट्टी नहीं मिला। ओ, रोज जाना पड़थे। ना। जाबे, जाबे। नहीं। अब तो पापा बुलाए करे, इसने तनी कल बता दे। आज ही बोल। पापा का बोला? हाँ। तो शिकायत लगाही, पढ़े लिखे नहीं, ऐसे कही तोला देखबे ना। पापा, मम्मी, वो चाय हा। ओमे तो वाड़ है परछी मा। परछी तो। तो चाय तो पापा लेगे का रे? वो जा देखबे। ओकर चाय ओकर पापा पी लीजिए। चाय दे। तोला चाय दिए रहे जी। पापा पी ले। हैं? पापा पी ले। तो रख के काबर एती ओती घूमत रहे, तो पी लीजिए। चालू तो नहीं होते। लाइन गोल है, दे दे, मैं गैस में रखन देला। उठाए ना, वो उठाए। उठाए ले नहीं आवे। तै है तो उठे के बाद घूमत रहिथे, मुंह कान ला धो ला, चाय पानी पी ला नहीं। चाय पानी, चाय पी तो पानी पीते। चाय भी पीथे, पानी भी पीथे जी। चाय पिए के बाद पानी, चाय पिए के बाद पानी। कैसे बटन में लेकर कुछ खराब करे बस? चटर पटर, चटर पटर। जा मुंह ला पोंछ से, धोआ के पोंछाए नहीं है। जा तो हुआँ। जा तो ठंडा पानी बोले, जो गरम पानी रहिस तब वो। संगवारी हो, प्रिंस ला तैयार कर देत हव। ए ह जहाँ स्कूल, तो जब तक एह घर में रहिथे ना, मतलब स्कूल नहीं भेजे रहव, तब तक मोर काम होना बहुत जल्दी जल्दी रहिथे भाई रोज के। एखर जाए के बाद भी काम रहिथे, पर जल्दबाजी एखर रहत ले। संगवारी हो, ये तरफ देख सकत हव, प्रिंस ह खाए बर बैठी हवय। अउ अभी के बजत हवय? अभी 3 बजत हवय। अउ मम्मी, एक बात बता, मोर दोस्त हे ना, तेने हा खाए बर टिफिन ला खोलिस है ना, हाँ। ते ओ आलू लाइस, आलू है ना, आलू त अंदर में बाल जैसे, बाल उठाइस न, त आलू उठ दिस ओथरे सन। सही में रे? हाँ। काखर बाल हो सकथे? अच्छा, मम्मी तो होही। त संगवारी हो, देख सकत हो, 3 बज गे, अउ एला स्कूल ले आए हुए 12 बजे के आए हे, वो अभी खाना खावत हवय। कहाँ गे रहिस रे? खेले। खेले ल गे रहिस हवय, अउ पूरा ना रेती म खेले हवय, पूरा रेती एखर बाल मन म भरे रहिस हवय, कंघी म करके ना निकाले हवय, तभो नहीं निकले हे, बहुत सारा बच गे हे ना रे। बने लागथे रेती म खेलथस त? बोला, त अपन सीक्रेट बता। मैं काबर अपन सीक्रेट ला बता, हाँ? बता। तो संगवारी हो, मैं है ना अभी के बजे रे, आधा घंटा पहली ना बाल बनात रहे हो, तो अपन बाल में ना, मतलब पीछे साइड कंघी ल रखे रहे हो, अब रखे के बाद मैं भूल गे रहे, बहुत टाइम ले खोजत रहे हो। त खाय ल छोड़ के का करत हच? कंघी नहीं मिलतिस तोला? नहीं मिलत रहिसे, बहुत खोजत रहे ना, तो फिर लास्ट में ऐसे बाल ल ऐसे छुए हो ना, तो मिलिस भई, खोजत रहे एती ओती रूम में। चल खा, दांत ला मत निपोरत रही। तोर भूख नहीं लागे रे, अतका टाइम हो जाय तभू? का साग खावत हच? का का साग हे बता? भात, अउ काय? दाल, अउ? भात, चटनी। त साग कोन हे? मैं काय साग खावत हूँ कहे, त काला काला बतात हच। दाल भात। के घंटा में खा डरबी? 100 मिनट। 100 मिनट में खाबे ओतका कन ला? मैं 2 मिनट में खत्म कर दूँ। चल, झूठ मत बोल। झूठ नहीं बोलत हूँ। टिफिन ला खत्म करे चव? पत्ता थाली ला। टिफिन ला खत्म करे हच? नहीं। हैं? नहीं। के ठो रोटी बचा हच? एक ठो। आज नहीं लिस का तोर दोस्त मन तो रोटी रे? पेपर खत्म हो गे। सब दिन लंच नहीं। त पेपर होवत रहिस ना, त एखर मैडम बोल दे रहिस ना रे, लंच मत लाया करो कि? हाँ। लंच मत लाया करो कहिके, त एह ना लंच लेगत रहिस हवय। मतलब 11 बजे एखर लंच होथे, 11 बजे पेपर होत रहिस, छुट्टी होत रहिस हे। त लइका मन भुखा जात रहिस जाने, त ये लइका कइसे करत रहिस हे? कोई लंच नहीं लेगत रहिस, ए बस लेगत रहिस, त एखर संगवारी मन मांग मांग के खावय ना रे। हैं? मुंह से बोल। हाँ दा, हाँ। सही गा। अउ तहूँ खावस कि उही मन ल बांट दस बस? तहूँ खावा। बने भैया, तही दोस्ती यारी बने निभावत हवच। हमर स्कूल में न रे, हमन ह सरकारी वाले में पढ़त रहेन, त हमन ल भात देवय, भात देवय। हमन ह ना थाली धर के जान अपन एहे म, बैग म। ओ मेर देवय खाना। तुम्हारे स्कूल में देतीस त कइसे लगतीस तोला? क्या? कुछ नहीं। कुछ नहीं। मस्त भात साग देतीस त। ये सब्जी ना दे। ये सब्जी ना दे। ये सब्जी में का प्रॉब्लम हे तोला? अच्छा नहीं लगता। अच्छा नहीं लगत। का सब्जी देतीस बता? दाल, भात, चटनी। चटनी पीसती तोर मैडम ह मेर मार। अउ कढ़ी। कढ़ी। आलू, गोभी, भिंडी, कढ़ी। मोदी सरकार ला बोल दे, मोदी ला। मोदी सरकार ला बोल दे ये व्यवस्था करे बर प्राइवेट स्कूल में। है ना? प्राइवेट। प्राइवेट में पढ़त हच, सरकारी थोड़ी पढ़त हच। सरकारी कौन है, जानत हच? हैं? तो नहीं। उहाँ गाँव में जाथे ना, हमर घर मेर के सामने वाले लड़का मन जाथे ओती बर रे। एहे पानी टंकी हे तेन मेर स्कूल हे ना? हाँ। चावल बर जाथा, तेन जगह तेने सरकारी स्कूल हे, ओही म जाबे देही भात, साग, चावल, पापड़, अचार सब देथे ओ वाले में सरकारी में। अगर ये सब खाना हे ना, त ओही म जाके पढ़ भैया। हैं? मैं? हम तो खुद ओही म पढ़ेन भैया सरकारी में। मम्मी! काय? मोदी जी अभी जिंदा हे? कोन हे मोदी रे? मोदी हे गा। कोन मोदी हे गा? प्रधानमंत्री मोदी हे। जिंदा हे, काबर? कुछ बोलना हे का मोदी जी ले? हैं? मैं ही बोले रहे हाँ। का बोले रहे? आइसक्रीम देबे दीदी। मोदी तोला आइसक्रीम दे। हाँ, वाह। मोदी तोर बगल में रहिथे का घर के, जैसे तोला आइसक्रीम दे बर आहे? हाँ दीदी, दीदी। तो संगवारी हो, आज के ब्लॉग ला यही खत्म करथन। मिलबो कल फिर एक नया ब्लॉग में। वीडियो अच्छा लगीस होही तो लाइक कर दहा और इसने ब्लॉग देखे बर चैनल ला का करना है? मोदी छताल ला पूछबे, जिंदा हे या नहीं हे का। तो संगवारी हो, चैनल ला सब्सक्राइब कर दे। मिलबो कल फिर एक नया ब्लॉग में। बाय बाय।